مشاهدي فضائية جمهورية جنوب السودان، أحييكم عبر برنامج نبني بلدنا. برنامجنا البيتناول بعض القضايا بتهم المواطن وبتهم البلد. في مقدمة هذا البرنامج الأستاذ كارلو أريغو واني، وزميله أيضا co-host Ambassador John Andruga Duku، وعندنا ضيوف مكرمين معززين، General Mangar Buong. Mangar Buong, وعندنا Comrade Bol Makueng Yuol. All of you, you are most welcome in this program of Building the Nation. Shukran Carlo, shukran shedid, wu derin wori le hai muwatinin bitana, nana lela 20 sena wa wai yom, baad ta sukut ta tiyara al kan fiu rais bitana Rafik John Garang de Mabior. Tiyara sagat yom 30 shahar 7, 2005. Nana biga lela fi 2025. For the listeners who are following this program globally, we just marked the 20th anniversary, the tragedy which befell people of South Sudan, in which our founding father, Doctor John Garang de Mabior, died in that fatal accident. South Sudan marked the day yesterday. It was a solemn date, and today we have with us two important guests. Lieutenant General Mangar Buong was deeply involved in the liberation struggle, commanding in various sectors. He will elaborate for us more about the journey to freedom and the price our people pay as a officer who was fighting in the liberation struggle. We have with us also Comrade Bol Makueng. He has been with us in SPLM, and he is going to tell us about, during this difficult journey, the role of the SPLM, and still what is the role of SPLM as we move forward preparing for election. Thank you very much. And let us not forget also General Buong. He is the acting Minister of Interior in the Republic of South Sudan. That is very important. That title is very important. Very important. Please, you are highly most welcome to say hi to our viewers all over the world and across South Sudan and go direct into the program, what Ambassador have just said. And feel free to express yourself. If you want to use both Arabic and English. Both Arabic and English. All right. Feel free, please. Salam alaikum, wa ana bashkurkum. Basallam shab Junub Sudan fi dakhil Junub Sudan wa kharij al Junub. Basallamum be isum bita shuhada, al dafa saman bitaum wa baga alela ligina doula bita Junub Sudan. Be saman da, dafa hayatum, dafa damum, wa hasa bigina indina doula, wa basallam kaman al yataim, these are orphan and widows, al kan fakad rujalum, wal fakad abuhum fi zaman bita al shakala. Ana basallam alehum be isum bita Junub Sudan. Welcome. Comrade Yuol, this is now the third or the fourth time you are with us in the program of Building the Nation. I remember 3 weeks back, you have been sitting in this chair here talking about the struggle of our people. Now, we are marking 20 years of our Martyrs' Day. Please, as one of the strugglers, tell us about it, and the viewers are waiting this great history of ours. Thank you, Comrade Carlo, and also the co-host, Comrade Ambassador Andruga. First, let me say congratulations to the President of the Republic, who is also the SPLM chairman, and was the second man in command when the SPLA gallant forces were fighting for the liberation of this country. I would like also to say congratulations to the people of South Sudan, because they have contributed in all generations as chiefs, as heads of communities, the farmers, the cattle keepers, using traditional weapons until the conventional ones came in, and led by late Doctor John Garang, it was the blood of the martyrs that watered the tree of our freedom. So we value them and will never forget the role of martyrs. I want to emphasize to the SPLM gallant soldiers that you have fought and you have produced this nation through your blood and sweat. Don't give up, whatever the difficulties might be. That's the first thing I want to advance at this stage, because SPLA is still in command, and I want them that the destiny of this nation rests on their shoulders. We will not, never betray them, and I don't want them to betray their nation. Having said this, the struggle of our martyrs has been in phases. I have been a soldier at a very tiny age in Anyanya, and I have witnessed. I've seen two leaders that time. Actually, there were three. General Ali Gwatala, I have been in his camp, Ezboni Mondiri and Nanga Mariik. So I have seen those leaders. But I have seen how the children of South Sudan fought. When they were chiefs, they were fighting as communities, and that's why they were defeated, because they didn't have enough weapons. They were using sticks and arrows and spears. But when the Anyanya came, the weapons were there, but they were not adequately prepared. They were not organized at the level of the SPLM. So they had few weapons, but they were committed, and they fought really. They shed blood. Again, when the SPLA came, it was marvelous. SPLM was fighting as a government, and they were gifted with the leadership. The leadership, really, the strategy the SPLA used, SPLA, SPLM, and especially when the late chairman there, the strategy of fighting for the whole Sudan, bringing the evil into the ears and eyes of the whole country was one of the strongest strategies that really mobilized not only people of South Sudan, but even people of other marginalized areas. So that one was one of the superior organization. And this, we are indebted to Doctor John Garang and all the martyrs who laid their lives for us to be free. Wonderful. That path has a lot of details. As we go, we would categorize what have we achieved at each path. I want now to concentrate on the SPLA, SPLM. One, the revolution was in the hearts and minds of the people of South Sudan, given the fact that they had experienced oppression at all levels, whether they were officials in the government, they were soldiers in the armed forces, they were just ordinary citizens, they saw it with their own eyes that they were almost the last category of citizens in the country. You know? And not only that, they didn't have access to the opportunities of a nation because they were just outside. Because the citizenship of Sudan was defined for being an Arab and a Muslim, in which if you are none of those, you don't make sense. You are not part of it. You are not part of the system. Above all, the dehumanization process and marginalization was actually killing the dignity and the personality of a person called an African Sudanese. And as we are celebrating this, the African Sudanese are still sweating, they are still suffering under Sudan government as we talk today. So that is another chapter for us in life. So SPLM organized the fighting forces. It built relations between the SPLA soldiers and the community that were feeding them with their cows, with their food, with their chickens, and also recruiting children into the movement. SPLA, SPLM mobilized the international community at all levels. Of which the seventh front. Bol, please correct that point here. Recruiting children or recruiting youth? Youth. Yes, very important, because people will have misunderstood that. Children of South Sudan include even we, the big people, because they are children of a nation. Even there is a children who participate. Yes. We cannot neglect them. This is history. And even in our culture, when there is a war that involves the women, the children, and somebody will fight because it is a war. Even when they bring goods. Even the great, it is a war. They contribute. They contribute. They are carrying the tools. But these are also. Now, let us leave that part. We shift a little bit to 2010, when SPLM win the election. They were being given mandate by the people of South Sudan in 2010. By then, they became a government. Up to now, they are part of the government. In the constitution of 2011, which has been amended several times now, 12 times, they put it categorically that, and this is what they fought for, that they have committed to establish decentralized democratic multi-party system of governance, which powers shall be peacefully transferred and to be upholding values of human rights and equal rights and duties of men and women of this country. Honorable Acting Minister, this is the Transitional Constitution of Republic of South Sudan 2011 as amended. I'm showing it to the viewers around the world so that they know it was the elected government who prepared this document. Now, we have R-ARCSS. This is also a document for the government, which SPLM is part of this government. And within this document, it has been put in preamble of Interior. You are a member of the Council of Ministers. And the need of Article to reflect the demand by way of devolutions of more powers and resources to the lowest level of the government. These two proposals are there. Where are we? Since we are now commemorating the Martyrs' Day, for our martyrs down there, they perished, they sacrificed their life because of the systems which have been mentioned in two documents. Welcome, please. Ana bamshi fi kalam de direct. Tarikh bita al Junub zahir fi zaman mashakil bita 2013, zaman zaharu mashakil bita 2013, ana kunta dabit jesh. Mashakil del, we are defending constitutions. We defend it. Nas baden tawajjahu lil salam. Salam da fi kullu chapter ini juz SPLM party ma indu imda fogo. Kalam de baga shokol bita al hakuma, hakuma shakalu be percentages. And we are still, nahnu ashan nakun istagarru, u natla bara min interim constitutions. But this constitution now we are talking about, it is interim constitutions, and people have right, but kede to be reviewed, and we will put something that we are talking about, the system that South Sudan is needed. Fi muhawalat al ketir al kan amalu fi national dialogue, amalu badri. And it was reflected clearly in the national dialogue. People talking about the national dialogue erupted by the war after that. Lakin lastly, people agree. For what I wanted to emphasize about this is that let people continue to implement the peace in order to achieve the demand of Southerners. I think that is, we are now in the level to continue to make peace. Then, people continue also to recognize the permanent constitution in which to reflect what is exactly South Sudanese needed. Wonderful. Through this one now, you can see, already this one can be tabled into referendum later on. Yeah. What is your take? Yeah, in fact, thank you so much, Carlo, for bringing this each time. First of all, when people went for elections in 2010, the message was that, and all of us, I think, were involved. We were telling people of South Sudan, you vote for SPLM. Even if your father was a candidate, you vote against him, because SPLM has followed up this problem for 21 years, and it must end in the hands of the SPLM. And that if SPLM takes over the government, it will write a constitution for this country, because in Khartoum, the Sudan constitution was equating the rights of citizens with being an Arab and a Muslim. But the rights of people of South Sudan are equated for being a citizen. The citizenship does not qualify you whether you are a Muslim or you don't have a religion, you are still a citizen and your rights are enshrined in that. So when this agreement was done, I think it was done for the purpose of bringing everybody on board, such that if we are going to have an opinion on this constitution, because this is the right constitution as we talk now. Yeah, it has been done by elected government. This was the elected government, people who represent people. The people who are now in the parliament and who are in the executive are appointed, and they cannot write a constitution. The people who can write a constitution will be people who are elected as they were elected in 2010. And that's why in 2011 they produced this. And when you come to federal system, any government likes a government or a process that you can deliver services. It is a matter of naming. The decentralized democratic system of government, the multi-democratic system of government, is actually a federal system in its own right, except the name is missing. Because it's all about devolution of powers and services to the lowest level of the society. This was not realized because in 2013, people fought. And the fighting was not about a system of government. It was not federal system, it was not what. It was because power. Power struggle. And by the way, power struggle, and especially in a violent manner, is destructive to a nation. It was on some too few items when the NLC was voting. One was that the 5% which was allotted, was given as powers to the chairman of the party to appoint 5% to the delegates of the convention, was to be removed. This was voted, and it was 28 because there were 136 members of NLC. 128 was to keep the system, and the 8 voted. And that 8 was led by Dr. Riek, who actually was the champion of the devolution of removal of the 5%. The second factor was that the nature of voting. The nature of voting was by show of hands. But Riek and supporters were saying, "No, we need secret ballot." The argument was this. Most of our NLC members, some have never been to school. They came through their contribution in the struggle. Now, this one is very transparent. They said, "No, it must be by secret ballot." When we people voted, whether we will keep the open voting or the secret ballot, again, it was the same result, 128 against 8. You see? So, the quarrel came up, and that was the actual spark of the fighting. The issues of federal system, dictatorship became the reasons to convince the world that there was something wrong. But if we had actually humble ourselves to the SPLM, we would have arrived at a certain thing. Because in democracy, there must be a loser and winner. And each time, you will also, if you have something better, you will actually later on can get your whatever opinion voted for. Comrade Bol Makueng, yes, let me interject here a little bit, just as a way of illustration. What you are saying is very important here, that the reason, the disagreement between the SPLM in 2013 was the issue of voting model. Yes. And then the issue is 5% of which are allocated to the chair is being disputed by some members. Some member, not member, eight members. Eight members. Yes. Compared to 128 members. Yes. And that eight member include Dr. Riek Machar. Yes. This is a very important record. Yes. Set it straight. Number two, I was there. But we are marking the Martyrs' Day so that our martyrs, because we believe anthropologically that they are not dead, they are still alive with us. Yes. Anthropologically, in African tradition. This fact must be put on record because as we mark the 20th anniversary of the demise of John Garang and also marking where the Martyrs' Day is established, these facts are very important. Yes. Because there's a lot of distortion. So you are saying during that meeting, the dispute was about secret ballot voting, which the entire members voted. Yes. Those who wanted to vote through show of hand are 128. Yes. And those who want secret ballot are 8. Yes. Those eight people include Riek Machar. Yes. That's very important. Number two, there was another voting also. They want 5% to be removed. And those who want it to be kept. And then those who want the 5% to be kept, to be kept, yeah, are 128. Yeah. And those who are against it, they are 8, yes, including Dr. Riek Machar. Yes. This is very important for record. Now I want to put a question to you. This is how the quarrel came. This is the reason of quarrel. And I will add other reason also. Please, go ahead. You know what has happened from Comrade Riek? Those days, he was talking 91. What is the core of his problems? Yes. He's talking about the democracy. But lastly, when people enter in for a democracy, he's refusing. The outcome of democracy. Even, yeah, case, even at that time also, people talk, yeah, let Comrade Wani and him, let him be stand as a deputy, to reduce the deputy to be voted in the case of voting. Yes. Also, he rejected. He doesn't want people to vote. He don't want to. Now, even, let us just go to agreement. Yeah. Even that time. Carlo, just have one point before that. Even that time, yes, people just make it to be three deputies, but supposed to be two deputies. Then they will stand to how to make the first deputy to be voted. But he refused. So in other words, the... But he wanted democracy in words, but for implementation also he refused it. Practically, not for it. Practically, he don't want it. Before, so that we... Yeah, that is also a point. We refer to the agreement where they have signed. That's right, yeah. In that agreement, in Article 6.2.4, is saying, promoting people's participation in governance of the country through democratic, free, fair elections and devolutions of power and resources to states and counties. Counties. This is in the agreement. This is very important. Bol Makueng, I have a question here. Recently, NRM in Uganda. No, we are living, we must see how the other people are doing also. NRM Uganda had a very competitive primary. That means that democracy within the party itself. What modality do they use? NRM is a party which has been stable. Uganda has not been in war for some time now. They said secret ballot is very costly. It means that you print the ballots, and then it means that so many procedures must be involved. So that money, they don't have. So the best thing is every candidate must campaign within the constituency where he wanted to contest. If you and Mangar, for example, want to contest in Gumbo or Sherikat, you go and campaign in Sherikat there. During the voting for the party primary, Mangar Buong stand in front. You also, people follow. People stand behind you. Yeah. Like chiefs in our area. That one is transparent. In our cultures, yeah. They say now, they tell our people, the electoral commission of the party will now start counting how many people are behind Bol Makueng and Mangar Buong. There, they are not rigging. In front of... In front. Everybody see it. On the clear place, not bushes. It is just broad daylight. Broad daylight. No, no hiding. On the road, you know, straight line. Ambassador, for the benefit of our viewers around the world and across South Sudan, we are marking this day, which is very important day, and in the same time, we are educating ourselves. Absolutely, civic education. This is civic education. Education, yeah. So nobody will come from nowhere to educate us. We must look for the best way of disseminating the right information to our masses so that we cannot enter into another conflict again. So you know what happened? Some politicians said that some people lied to them. Because say that I'm supporting Mangar, somebody said I'm supporting Bol Makuei. When it comes to lining, you cannot line on the both line. You have to stand on one line. Yes. So there's no way you cannot line. And how are they going to control these lines? No, because the line are apart. Okay. It's apart. Yeah. Bol is standing there, Mangar is standing there, people stand there. It is just some meters even. Yeah, meters apart. You will not... I have seen the two, even in our chiefs. Yeah, the chiefs are using it now. Using, yeah, yeah. So, yeah. They are using it now. So what we're saying here, that point is very important, man. Very competent. That what people die for in 2013 was ego of some individual, eight individual take people to war. Yes. Eight individual. Eight individual within SPLM took the entire country to war. Now I come back to you, Mangar Bong. It's very important. Ana bakelem bi Arabi ta konya konya, asan nas tani basma kaman. Welcome. Ai. Itu shufta zaman tahrir, ana kunta mumasil ta haraka fi Uruba. Fi talimat beji min Doctor John Garang, be gulu Mangar Bong, gam min muntika fi min Torit, emsi le Bahr el Ghazal. De talimat ta John Garang. Ma fiu arabia, ma fiu tain, ma fiu sunu, wo ita indak warga be gulu departure order. Order. Warga de bes ya indak ya de. Departure order zatu, beji be radio. Min kiada ta John Garang, le muntika ta fogo le kaid bitak. Mangar, mashi le Bahr el Ghazal. Wo nas gadi nafis kalam de, min dun neng-neng. Bosul Bahr el Ghazal, ita bosul Bahr el Ghazal, kan de kaid taki Bol Makuei, ita gul Bol Makuei, ana wasalta, asab talimat, wol radio message ta kaid. Ya Mangar Bong, asa, ita kunta fi jesh. Al hasil sunu? Al ruh al kan mojud asa zaman dak de. Al benafisu biu talimat. Talimat de. Zikra nimra 20 bita shuhada bitana. Talimat de hasil fogo sunu? Shukran, Antroba. Fi mashakil ketir hasal fogo. Aywa. Nimra 1 zaman salam amalu. Al huwa CPA. Ya. 2005. 2005. Kalam de bada hinak. Aha. Ana kunta fi gisim bita tanzim bita jesh. Naam. Wa ana iktalafta ma nas. Gulta ya jama, fi duwal al Afrika, iya dola al jadid, dair inu nazam al jesh bitao, nimra 1, ma biwadu lou moya. Naam. Biwadu lou akil, wa baden al agsam bitana kan ketir. Jesh kan ma fi kad wahid, zaman nana gaidin fi shakala. Fi nas jesh u gaidin bara, ze ita kan gaid bara. Ana kan gaid bara. Fi nas tanin u ras bitana gaidin ma nusuwan fi murahat. Au gaidin fi biyut bezra ma nusuwan. Fi nas kan gaidin fi kanadik. Fi shokol fi jabha bita kital. Nas del kulu indum shokol. Tanin fi borders, mantika lajin. Del asakir maawok, u mashi le tari ilaj, u bi gudu mantika lajin. U nana dairin fi tanzim. Fa gulna ya akhi, kali wadi akil bas, u baden nesajil nas del, u nas del yishufu. De wahid, de kan uzur bitai kal checks. Haja nimra itnen, nana ma arifin gurush. Ai zaman ma gurush, ai. We don't know the money. Ita wedi gurush le zol ma bi arif gurush. Ma de bamshi yalabo, u nas jayin le medina, u gurush baga indum gawanin bitau. De talim iyalak, ita kaman der mustashfa ashan yalajuk. Ita zatu ta shuf lek bet bita num fi medina. Wa akil. Wa akil. Fa gulna gurush bitana de, kulu wahid yasajil yaftau bank, u gurush bitau yakun fi account, we don't know. U de yedina akil bas. Fi tadrib, tanzim. Ya zol, ana jota ketir. Comrade Wani kan fi, Comrade Oyai kan fi. U kalam de nagalu, yau fi bisa. Rais nani, John Garang nani. Ma ta arifu kalas ana bigit zalan, lamman ana bi shil sabura baad. Fa hu masha sa'al de gal ya Mangar, mashkila bitak shunu? Ana sharet lahu kulu al asbab bitai. Fa hu gal ya akhi, beled de ma gabadau be guwa. Derin na wedi gurush le? Ya onde no, mush de gulta hajat bitak, gal asmani. Ya akhi nas jayin min Khartoum. Jayin min wen, jayin min wen. Kala iyal bitom hinak. Namul shunu lom? Ya akhi beled de. Comrade Salva gal ya akhi ya Comrade Mangar, tahrir de. Derin na biu beled de zatu kaman be gurush. Because fi nas bitana gadin fi Khartoum, gadin fi wen, u jayin. U beshku inu ya akhi iyal bitana hasa fadal fi mahal, ma indum akil, ma indum aya haja. Fa shakala lisa, it is a part of the war. I'm convinced. Then you have accepted what I have accepted. Kalas, gulna kalas, saba, laman mashit, ana gulta kaman, I withdraw my word, let people talk. Kalas, ya zol, nazamu, mahiya, mahiya, mahiya. Ya akhi, harakat hasal fi mahiya de. De harakat ajib. Al kulu fasila al kan gaid bi biu lou radio. Kan kulu yasma be radio bitau. De jet gibel usage of money, baga jai ini mashkala. Wahid zatu bimshi suk u be wadau le nas. Inu ya jamaa gabadna beled kalas. Ma arifin gurush de tasir bitau lou shunu. Al kima ta gurush de ma maruf. Ma maruf, ya akhi. Kula nas dakhal jayin warana le mahal nana ma arifin, u jina fi medina. Wahid jai be 10 nafar, u usra bitau jai be. U yom dak de kan wahid be godu hinak fi hila, bezra, u insha, ma indak mezaniya, kalam mezaniya de, nana ma arifinu. Jina fi medina. Laman jina fi medina ini, fi haja tani zahar. Laman dakalna de, Junubin jayin. Inu al milishat al kan fi hukuma bita al Khartoum dama le SPLA. Jayin kaman be dababir. U del nas al barif gurush. Wala, u del barifin gurush. Ay, ma arifin gurush. Wala shawish amul amara, u ita zol gibel, ita gaid kaide, you don't know. Saraka ini, wa ma jayin, ma jayin be yom wahid. De jai be dababir. Kan bi amul terzi hinak gal general, de amid. Al kan zatu gaid bi gush fi hinak de, gal khalas baga akid. Al banayin. Al banayin baga khalas rutbat. Yau jesh bita Comrade Matip, jesh bita munu, jesh bita munu. The army is over established. Sharbat shadid zatu. Khalas. Is over established. U baada baga mashkala ini taharruk. Bil fi'l, ana harakta zaman amaroni 2010, ana mashit fi Bentiu. Kan nas bitaharraku. Lakin fi nihaya al iktisadi hasa, baada akhir, khusus shakala bita 2013. Baga mashkala. U kan fi mashkala gadim. Mashkala gadim bita 91. Kan fi areas, al kan area bita Upper Nile, iza nagaluk gini ashan temshi le Upper Nile, kalam de kaman kan baga tagil. It became difficult. Ashan unsuriya baga zahar fi areas. U da, laman amalu tayinat, inu kulu hakim yakun min beled tani, ashan yimkin yakun hakim. Jai, ma da jai wagaf le? Jai wagaf le? Ana mumkin akun hakim fi Bentiu, mumkin akun hakim fi Torit. Fa kalam de. Also, bolis ashan yangulu le mahal tani, baga mashkala. Fa mashkala kulu iza raja, berja le nahiya iktisadiya. U de nahiya amniya, u nahiya iktisadiya. Fa askari, iza der tengulu asa. Ma lazim fi gawanin nas bengulu behu asakir bedri. Tediu muwasalat. Ashan askari de, yom de nana kan bedor we are free. Lakin asa fi hajat tani zahar hina. Askari de, ita der te shilu, ai, jib muwasalat lo, akara sarafiya bitau. Amr taharuk. Amr taharuk bitau yakun fi mahal bita guwat ina kaman. Wa jada iza ma jahazu kulu, mana taharuk bita yal bitau. Ma mumkin ya kali yal bitau. Bikun saab. Fa de weda, inu zol to be observed bi situation al gaid, inu de taharuk zol, ita ba de taharuk barau, ma de fi jesh benguluk be usra bitak. Zaman, nana kan gaidin fi madaris, yom dak nana bi shufu asakir bengulum, yagud fi mahal. Fi ishlak. Fi ishlak, shilum le mahal dak bitam. U yangulum bel arabat. Lakin asa, ita mumkin yadini de fasha oda bitai barai. Ashan nafut u family bitana nakali wen? Fa de hajat zahir u shufnahu ya jama. Wa hasa de kede nashuf ittifagiya bi gul shunu fi kalam de. Ittifagiya hina bi gul fi article 6.2.5. U de muhim be munasaba. Bi gul respecting ethnic and regional diversity and communal rights, including communities to preserve their history, develop their language, promote their culture, expression their identities. Kalam de sahi, fi ittifagiya de maktub. Haja seme. But it's not reflecting to the life of South Sudanese. U de nas waka aleo, al atraf al mawjud fi al hukuma hasi, al waka al ittifagiya de, they are unable to disseminate these things and they are unable to implement these things. Khalina narja nizid lek ziyada ala de kaman. Ita ba'arifu tanzim bita kulu jesh bitarakaz le talata hajat. Ma bitarakaz le gabail wala bitarakaz le representation. No. Awal haja lazim yakun welfare bita askari. Lazim yakun nimra wahid yakun fi. Askari de ya... Social welfare. Social welfare bita askari. Training. Lazim tadarabu kwes. Talata, de equipment. Tasalahu kwes. Wallahi hata walau yal bita zol wahid. Tajenned million wala 100,000 yal bita zol wahid. Wu ita wedetu lou hajat del, bidafi Junub de. Lakin ashan te limu, de Dinka, de Equatoria, de Nuer, wu de shunu, wa hajat del mafi, you will not reach. Nas Juba bi gul gal wale. Ana shayif, you will not reach. Because de askari, de ma kalam bita al representation. Ana de, jana bitai iza ma der jesh, wu jana Anduruba der jesh, wu zam bita shunu namkin to claim again gal de jana bita Anduruba baga general fi jesh. Wu jana de ma der jesh. Wu jana de ma der jesh. Ana zaman dakalta de wu ana bigit, laman khalas bigit wasalta general be umur, be ismu min de after 32 sana. Ya ana bigit general. Ama general, bamul general be 3 yom de, wu jai wen? And this is also the point. And those are the mistakes that we need to correct. Correct it. Especially within this day. Ita ma mumkin shawish yagum, jesh de kaman karab. Shawish bigum, baad bukura yamshi yaji general. Wu khalla shawishat al yom dak de, bishufu kef? Kan zumala bitau. Kan zumala bitau de. How they will see this? Fa kalam kaman ashan derin namulu, nitkalam aleo ashan inu salam yakun, salam is to be based by facts. Hagaik. Hagaik. Lakin iza amalu shikil mujamala and deception fi ittifaqiyat, ittifaqiyat de ma bi wadina gidam. Bina ad-dawla ma haja sahal. Ma bina ad-dawla de lazim yamulu be hagiga. Ita shawish, la, u tarja, ita lisa shawish. Ila kan sowet indak ragaba. Kede ana kali fursa le Comrade Bol Makuei Yol. Ana shaif you are breathing seriously. De haja hu galu de. Taban, al mushkila daiman, Doctor John Garang, wakit bi darabu, al hum zatu fi kuliya, bi gulum, ita lo ma kan indak mushkila siyasiyan, kan ma bi takun taji hina. Mush sah? Ai, ana mashiyat kal siyasi. So, this is a political decision. Lakin mashiyat gasamna shokol bas. Al political decision mubni ala bina al intum katibin de. Nabni beledna. Building the nation. Building beledna nabna bi malumat. Lakin Junubin rafadu ashan yalimu u yarja li tarikh. Khal nabda. Al Junubin marufin 64 gabila wala aktar wala agal, lakin aktar min 50 gabila. Lakin fi yom wahid zol fakar sai al shunu al bi jib gabail de ashan yakun al dawla. Di al bedaya wa asil al kalam. Nena kuna gaidin kal nas jiran ma jiran. Lakin fi awamil mushtarak al jabna nakun dawla. U di awamil mushtarak, al tahdiyat al jay min al kharij. Al istimar, al gazwa al Turki, al gazwa al Arabi, al gazwa al Inglisi. Wa istamaruna, wa amalu lena slavery, yabiuna zei al budaa. Wa nenu harabna. Baga di rakazna inu bagina al nas. Wa badu al mudaris al jab al Junubin yagra. Ashan baga fi tatawur bein al nas, al mujtama al jiran ma al mujtama al yakun fi al madala al hukuma al wahida. People who want to be under one government, like now. Al nas lo dairin yagod tehet al madala al hukuma wahid, there must be a criteria ashan yagod sawa. Fi criteria ashan intum tagod sawa. Zai nenu al arba di, iza nena gaidin fil beit wahid. U ma gabalna gabal kede, ana gul ya jama, ashan inu beit de, naksim al shogol binamalu hina. Al shogol binamalu, inta takun masul le kede, Bol masul le kede, u General Mangar, u ambassador. Yani ai zol bi arif role bita. Sawa. Iza al akil de jabu baden, nakul sawa, wala lo zol deir yakul barau barau, then we have a formula. Munu bi kasul nafas. Naksimu kef zatu ashan nakul al akil de. Nenu, ana kalamtu kalam de le, lanu gaid fil gaba, wa awal mara nishuf de 67, awal mara nishuf Shullukawi. Wa ana kuntu bikaf minu, ana bigul zol de bi akul nas. Ana kuntu jana sukeir. Kan shuf al takil. Ita ma arif. Lo nas bamshi bifetish, lanu Barcelona ita tafetish fruits, buzur bita shijar, ita bi jibu, ita ma bi akulu. Bi jibu, bi komu. Ashan adad nas, bi asabu nas, ashan ya komu. De criteria, ashan kom de bi shilu, u kom bi shilu, nafsu kom. De regulation. Sharing, sharing. Irifna inu indak entitlement. Hatta lo fi zol deir yiji shil akil de, nina kulna nashakil, lanu de akil bitana. This is one source of unity al kan bi jib Junubin. Fa shufna fi markaz al tadrib, darabuna sawa. W irifna inu al adu al mushtarak di, de yau duwal bi amulu lena istimar. U al hadaf bita adu de, deir yaktuluna. Mush kede? Ma bi yarham ai zol fikum. Ma bi yarham. So we united to fight that istimar. De yau al wahda bita Junubin. Ashan nashuf Junubin wahdu kef, uman gabail mukhtalif. Fil mudaras uman gara fogu, uman bi arif uslub bitatum. U munu mumkin yakun qaid fihum. Nina hasa lo gaina baad shahar, ana arif masalan lo mashina u gul ya jama munu deir yakun haja de, be ijma ana gul de filan. Ashan shufna fi taharukat al shogol min amalu de. He is a leader. We have known him. Mush irifna ashan gabila bitau, irifna ashan he can lead. He can lead. He can lead, yeah. So this is where the leadership was determined according to the factors of the nature. Now, wakit jina fi medina. 2005. La, la, ana bitkalam fi Anyanya. Ana dair tarikh al bijib nas sawa. Irifna wakit jit del ittafagu. Ita ya Abel Alier amsik janib siyasi. 72? Ai, 72. 72. Kede asan de nukta muhim. General Lagu, amsik al janib Asbur shuwaya, asbur shuwaya, ashan de nukta muhim. Khalina naruh fi fasil gasir. Ba'd al fasil ihna binarja, fa binagul le mushahidin bitana across the world and across South Sudan, stay with us. We are just going for short break. We will be back. Let us go for short break. Viewers around the world and across South Sudan, this is Building the Nation at SSBC in Juba live. Comrade Bol Makueng, you have been saying something very important. Please, mumkin tabda min makan ana wagifta fiu, asan namshi gidam. Welcome. Aiwa, wagafna bi innu ba'd al ittifaqiyya Addis Ababa 72, nas jai fi al madina. Shuf, Abel Alier kan fi al madina u Lagu kan fi al gaba. Lakin hum ashan junubin ittafaqu. Abel Alier masek janib siyasi, u Lagu masek janib askari. U wasalu. Abel Alier istamar. Wekit kan fi tagir, nas sotu fi al intikhabat, u jabu Joseph Lagu. Joseph Lagu badil. 78. 78. Wal tagir de ma fi zol shakal zol tani, u ma fi zol shatam zol tani. Innama Abel Alier gal mabruk ya. Ana mumkin bi nagul peaceful transfer of power. Aiwa. Al katibin de, ya hu peaceful transfer of power fi, al asil fi agreement, fi dustur de. Lanu peaceful transfer of power de fi intikhabat. Lo inta dair kursi bitai, u najet, ana bi jibu lek ya akui Carlo, mabruk, mabruk alek. Al barnamij bitai kan kede kede. Inta shilu, al inta bi tashil minu. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Al ma kaliu, kaliu. U de yau kan haja. U badu baga fi tagyirat. Jai nas Peter Gatkuoth zatu, jai Gismalla Abdalla Rassas, u jai Tombura. Yes. Shuf al tanugulat al sulta min yad le yad, ma fi ay mushkila. Hatta fi gaba. It was peaceful. Hatta fi gaba, wakit nas kan fi Anyanya, al sulta min Aggrey Jaden le Gordon Muortat, wa min Gordon Muortat le Joseph Lagu, ma fi zol mat. It was all peaceful. Nas ma bitkelem inu al Anyanya, al mutamarridin. Nas ta gaba, yani, demokratiya. And they were saying, "Khalas, my brother, if you manage, manage this state." U gaidin sawa. U de barjana lel preparation ta National Election Commission. In the act, they define the election is going to be periodic. This election is going to be periodic. In the same time, it will be open and it will be professional, transparent, genuine, peaceful, democratic, free and fair election in the country. Taib, khalina nawasil. Ai. Wakit al sulta nagal min Aggrey Jaden le Gordon Muortat, u min Gordon Muortat, u le kan ma fi ayi haja isimu dustur maktub. Yes. U istakal be salama. It worked. Ragam inu kaman ma fi diktora, they were not PhD holders. They istakal. Ragam inu kan ma fi master's degree, ma fi munu, al bi wajauna rusna de, bardu istakal. I want to tell you that people of South Sudan, al talim de bikun jab negative aspect, although it is a positive thing. Now, let me, no, no, let me finish. Now, where is the problem? The problem we are yarning around is 1991 problem. That is where we have never recovered from. And that planted the seeds of hatred. Seeds beta gabilia. De 1991. Bedun 1991, lo kan fi haja bigulu past, ze fi nas dumna de, nagul past de 1991. We put it behind us. Wallahi kan namshi ze ibra, okay. Lanu al jesh al shabi al asili al mudarab fil Bonga, fil Zinc, fi Bil, wa fi Raad, lo hum yau kan mashin fi haja de, kan ma ligina tadamur de. Hu balad de zatu kan hararu gabal lisa. Lanu hum Yaukan gabalna Juba. Ai, min kalam kullu taswid ma taswid. Bol Makueng, ita jibta nukta muhim. Ana de bodini fursa ashan nas al sual alekum itnin kulu. Bada ma, Lieutenant General Mangar Buong. Mangar, ita jibta al khalfiyat muhim sedid. Al nas, al muwatin lazim yastafid fogo fi yom al azim kida. Lanu fi barnamig de na bini belenna, nana fi tanwir le muwatin, u namul zikra le shuhada bitana. Alean. Ma da ambassador de ashan kun wade kaman. Shuhada bitana be munasaba, they are looking for us. La, kalam de, even if they are silent, they are looking for all of us. Ai. And we are account to them, by the way. De bi jibni le sual, General Mangar. Ita zol munadil, ita kunta fi jabha ta kital, u fi zumala ketir sagatu fi kiyada bitak. U fi nas ketir kaman. Umon kala armala, u atimin. Nana ka Junub Sudan, marhala nina fiyo dak de. Al makhraj biga wen hasa de? Na bi tala fi kalam de kef? Lianu ita kan shufta wada na gaidin fi hasa. Ita bes lifu fi share, mush share. Togif arabia kida, yal sugar beji, wadini, wadini, wadini. Fi juzu mina bodi. Zumala, nana kulu wahid. Lakin al jena al basal wadini, wadini dak de, de jena ta zamilna. Al biga sagatu, wo dafa taman tagil, ajil beled de. Fi juzu minana, kan jena de ja, bi arfa miraya fok. Ma der asma kalam de zatu. Wu jena de bi gulu wadini dak de, lelo bi shufu, de zamil, de dufa ta abu bito. Tanin zatu ma ayinu abu bitomon zatu. Lakin bi weri lomon, anas al musulin de zumala ta abu bitak. Nana namul shunu fi kalam de, ya General? De wahid. Nimra 2, kalam ta tansik wal nizam. Ittifakiya al munashata de, al mada fi yom 12/9/2018, fi safa nimra 2, fasil 2, u madda nimra 2, bi gulu, al uwo 2.2.2 bi gulu sunu? Ana bagara kalam de lanu ita zol askari. De muhim sedid le muwatinin, lanu gaid nabdi tanwir le muwatinin tana. U kaman gaid nazakirum bi shuhada bitana. Naam. Al ittifakiya de bi gulu sunu? Gibel ta jibu kalam muhim sedid fi tansik, be nizam. The parties to disengagement and separation of their forces, which are in a close proximity, assemble and cantonment of their forces within 30 days of the signing of the agreement to enable registration of the personnel, weapon, equipment, accountability, screening, reorganization, and or disarmament, demobilization. Forces in cantonment shall receive non-military logistical supply, including food, shelter, access to medical care. Gibel ta jibta nukta muhim gibel. Ita gutta gibel, yani, kan ufur. Wakit jitu fi medina, kalam ta meya de silu bara. Asa kalam de zakaruni fi ittifakiya ini. Asakar al masin fi markaz ta tadrib, bodi lomon batatin, bodi lomon adwiya, bodi lomon malabis, shelter, u malnum, al bi kila mul ta tadrib. Ma galu di lomon meya ini. Kalam meya ma zakaruni. Ma zakaru ma fi ittifakiya ini. De nukta gibel ta jibtu gibel fi bidaya. Manatu, wakit nas madi ittifakiya, nas raja fi kalam gibel ta guta gibel de, awal de. Jabu fogo asa de. Lakin kalam de, zamil taki, General Jok Riak kan gaid fi kursi ta gaid fiu de. U kan CDF fi Khartoum, zaman ta ittifakiya de. U bi gul sunu? Jok Riak gal lena, ambassador, ma Carlo, ma zamil Carlo ini, al IO ma der tenfiz ta kalam de. Umon ma der teslim ta asla, tomon. Umon ja min dun asla. Rutab al kubar al jabu ita guta gibel dak de. Kan fi mahal de ni bawazinu. Ita kan jita guta liwa, lazim liwa fi jesh maruf. Liwa ben endu asakir mo. Tanzim ta liwa maruf. U kalam de ma amul nefsu. Hasa fatra alian na mashin fiu de, fadal agala min 16 shahar, mashin na intikhabat. Now the second batch zato bi kus fi September. Kalam de bamulu kef? Salam aleka, ya Amdurba. Ya akhi, nana bagra fi awrak del bi tul umurna kullu. Hasa intifakiya da ja fi mechanism. Intum samitu JMEC, what, what, what. This is all mechanism. Naam. Ashan to follow kullu wahid min haja del. Lakin intifakiya de be nazariya bitai, bikun zai shikil deception. Hatta nas al bi kalam hasa fogo da, ma mada warak wahid ini. Sah, Britania ma mada. Al mardanin, nas what, what, what. Kalam de, yani we are still entertaining them. Ya akhi, ita tamul haja, ita ma barif bi amulu kef. Katau bas. Saatak gudin ma de. Hum ma gaid yaji zuruk fi maktab. Ai, la, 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 ana bi gul lehum intum zatu you are not involved. Le taji takalam fi haja, ita ma madetu. Ai, sa, kalam de sa. Nimra itnen, SPLM, ita jai le ya sakal shunu? Gal member bita SPLM, gal fi SPLM party. Aha, SPLM de fi warga de fi? Ma mujud, ma mujud. We are not part of it. Fal mushkila nas del nazam al warga u shalu bas u galu amdau u mashin. U ma gadaru inu kalam de zatu bebda min wen u bintahi min wen. Ma fi ini. Ahamma kullu intifakiya ya jama, hatta zaman Anyanya One. Narja le Anyanya One. Ana kunta sager, ya dub ana mashi madrasa fi 70. Iza nas derin yamulu intifakiya, bugulu adad bita nas derinu fi intifakiya de kide. Ma fi ini. Riak kan galu ikun adad bita jej bitau kam? Ma maktub ini. Ma maktub ini. U fi Anyanya One kan maktub. U kan maktub, 6000 mahdud. U badak 6000 de, yakutu fi warga u yamulu structures. 6000 de shunu? De brigade. Brigade de, kalas, kadat bita al Junub yom dak de amal talata. Gai Tut inak, Agri, what is called, Abur Matuang fi Bahr el Ghazal, amid, shunu, amid fi Equatoria. Peter Magot. Peter Magot. Fi. U idariyat bitau lamman amalu structures badak to come and fill. Rais bitana Salva Kiir hasa de kan mulazim awal, u jaradu le askari, le arif. Kalam de ma fi ini. Riak kan mustahiq intifakiya de yagulu jej bitak de. Ya akhi, beled kulu yajanadu. Ma fi. No, hatta former. Fa al mustahiq kan inu yagulu comrade Riak, adad bitak al gabalu lek. Kida, kida, kida. Adad kida. 6000, brigade wahid wala talata brigade. Wala one, wala, khalina nintahi, wala one division. General, wal liwa de major general, is finished. Shokol intaha. U badak yaji yakunu nas fi mahalat bitam de, u baada de yarja yakunu fasila, arif, talata arif, shawish wahid, wakil arif talata, u yakutu, u yajibu dabit, gulu aha, kalas nazamu. Itala bara yani, and all these things. Haja de kulu ma fi ini. Can we correct the situation? Iza nas del ma, they are not accepting now. Le? Shalu asla bitam. Ya akhi nas del khatatu fi takhtit ajib. Gal White Army ita bi kalam fok da, ya u sallamu lou asla. Hu ma amal nawa, ya bi gulu shunu, al foj, riyasat bitam basit, be fasila, ashan yakalam ma Riak ini. This is non-state actor. Actor. U samau be isim tani, gal de White Army. U ya u sallamu lou madafi bitam. U jayin be yadum ashara. Aha, derin silah tani. U silah yom da ita bi durub na bobo de, wodetu wen? Ma ya gabel bi gul de, this is a deception. Al de ma maktub hinak al hasil adil. Riak zatu ma kalam de kam silah al indu. Okay, kede ana shaif gol mukamil. Ma kam madafi indu. Ma kalamu. De kam BM, kam what, kam, de, what it is? Haja nadifu, lanu intu gabel gatetu fi nus. Istimrar istiab al guwa bita Anyanya le hukuma Sudan kan fi ceiling. De magul yani. Al mutamarid did al doula ma mumkin yakun indu rutba al bikhali yakun dabit azim, mumkin yistawla ala sulta fi wakit. De nukta muhim jiddan. Falidhalik, shaif inu bi nas, de nas Lagu al kan dabit kharij bita kuliya harbiya, Lagu le dufat. Dufat bitao. Al kan shawish kaman fi hasal ma doktor, hasal ma shahid doktor John Garang. John Garang, hai. Hasal maahum, yani lahigu ma dufat bitao. Ma dufat. Yab, nehnu, ana gultu gabel, nehnu ma gaidin narja le tarikh wa naqaran al hajat al hasil zaman. Lo kuna narja le hatta taksim al assets ben Sudan wa Junub Sudan. Ana gadamtu waraka fi 2010 gabel al istiklal. Gaadna fi Home and Away bilel, kulu al qiyadin kan fi, al rais Salva fi, Riek taban kan fi, kulu al wuzara, nas Pagan. Amaltu iktira ya jama. Ana gaatu amaltu sana fi Bangladesh. Wa fi muadala, hum gasem hajat bitaum lanu al assets, lanu del kulu kan, all of us were taxpayers. Kan fi, taban, Bangladesh kan juzu min Pakistan. West and East Pakistan. Wakit gasamu al asset, gasamu hatta adad al madaris al ibtidaiya al mawjud fi di, wala adad al madaris al fi hina, bishufu, lo laga inu de kan fi 50 wa de 100, bizamum kulu, wa yaksimu nus. 75, 75. Wa mizaniya bita 75 de bishilu le de ashan yamshi yabna madaris hagatum. Ziyada fihum. Al dababat al kan biharibuna fi Junub Sudan de kulu. Lazim yingasem. Kan bitqasem. Al tairat al kan bidarub fi Junub Sudan de kan binqasem. Al shawari al amalu be zalat bigisum be kilometrat. Wa yaqsamu. Wa yaqsamu. Lo fi masalan de amalu 5000 kilo wa nenu hina 2000, be zaman kulu yakun 7000, wa yaqsamu yakun 3500. Al adad, al mizaniya bita al lisa ma amala de, bijibu min Sudan le Junub Sudan. Nas gal la, ma dairin hajat bitaum de, de kalam min Pagan, be keshomo. Yau agna nas Pagan, kalam bitau kan gawi jidan. Lama nas biskutu, yaqul ya akhi, hajat del ma fi dai, ma dairin ai haja. De zol ya mushkila zatu ya de. De shabab zatu ya. La, hasa. Fa fi ceiling bita asakir al mustiyabin. Lo kan shilna al muadala de, kuna binaqul al jundi al kan tala bara. Lo kan dabit, bishufu dabit al zamil al kan maau rutba bitau shunu, ashan yalagum. Al janadu bigul White Army al ma indu haja de, u der yakun fi jesh, bikun mujanad jadid. To recruit it. Ai. Ma indu rutba. To be recruited and trained and deployed. Baad shufu wada bitau kef. Asa qaid bita asa, de nas munu. Ita tukun liwa. Liwa ma biarif adad al jesh zatu. Fi nas wakit gabalna. Hatta bigulu kilo de, ma barif bigulu de kilo shunu, masafat zatu. 140. Bigul de kilo. La, 140 askari. 140 askari, fiu kam? Fiu 80 zabit. Al 80 zabit de fi kam? Fi 26 liwa. Ita. De kalam al former chief of staff itkalam alena fiu. Ina khalas ala masharif ta nihaya ta barnamij. Your last message. Yeah. Honorable Minister, Acting Minister. Kede, fi nukta kede, kede jibu sawa. Fi dubat nagalu min jesh. Wu nagul milishat zato. Jesh kan kwes. Nas al jabu min beled ma arif haja. Be rutba kubar del. Jabu hasa de fi wazara dakiliya ma. Anas del hasa la barufu bolis, la barufu jesh. Baamulu kef? Ai, de manana Ayenoni. Kuntu be last message bitak. Ai, kalas, ai. Zaman ana ayenoni, ana ligit nas del jabum, u katohum fi tadrib. Katohum fi tadrib ashan yarif ABC about police. Fa some are been graduated, u hata zaman al akhir de kan lisa adad kaman fi training. U nana baamul de, nahawul min dubat al bolis. Wal mashkila baga zahar fogo, de mashkila bita seniority. Ya de kalam zatu. Kalam de lisa hasa muallak. Hal al seniority bitau fi gawanin bita dola, al jesh, dabit al jesh is senior than dabit bita bolis. U nas del hasa they are claiming inu jayin be seniority bitam, u beji yekutum fi yekun junior le dubat bita bolis. Fa kalam de fi al awrak bitai, and we will have right ashan baaden mumkin narfau le sultat, ashan kalam de, ashan yeshufu. Mashina zaman tawil, alela de yom bita shuhada. Ana bashkur yal bita shuhada, nuswan bitam. Wala haja muhim de nagul le shab bita Junub Sudan, shuhada del amil shokolum, jabu dola. Lakin sual berja lena, nana lisa hayin de, namul shunu le yal del, u le nuswan bita, u le shab bita Junub Sudan? De sual de nagul le shab Junub Sudan, al nas al hayin, yarifu inu beled de talau be dam bita nas, de ma haja sahil. U ma bifut tani. Ama ajed tani, masalan, iza kan fi ajed bitana fadal fi shumal Sudan, nana lisa bitalibu. Ma Pagan, ma Junub. Kalam de lisa. Sudan lisa ma mustakir, al uruba de lisa gaid fogo. Be mashkila de zatu. Mashkila de, mana nas del they are still claiming. Nas Nubin lisa they are claiming. Wa hatta fi interview bita Comrade Lagu, fi mashkila bita taksim al Junub. Hu gal ya jama, ana mush gader gasem al Junub. Fi ittifaqiya Addis Ababa, au fi mu'tamar al mustadir fi sana 47, kan bigul al Junub Sudan is one third of population bita Sudan. Fa zaman inu khalas, nas Sudan gasem anfusum le tisa agalim, ya wana gulta kaman yaksimu. Ai. Ashan Junub kaman yaksimu be talata, ashan yakun one third bita Sudan. Min kul wahid. Lakin Junubin shalu be tariga tani. Hu shalu zatu wadahu ashan sakan al shumalin be tariga tani. Hu bigul ya akhi, aksimna ashan kalam al katir bigul Junub der yakun dola de ashan yamut. Hu indu sir de tet. Ashan der yarudu. Al shumalin masha gabal be kalam de. Wu yajuz Lagu kan indu hak bitau. Ashan inu lazim one third, iza dak tisa, lazim yakun indum talata. Fa ana bigul le shab bita al Junub, kalina wahdu, wu natabe salam. Ashan inu nahagig al ahdaf al kan nas bitana mat bohu. Nas bitana mush mat bas ashan yalga dola. La. Matu ashan yalga dola, wu yalga good service. De yau sabab al katal nas. Ita ma mumkin ta mut sakit. Yom dak de ana bejri aogni asa maratain. Ana kuntu bejri le neran, le? Kuntu bugul hatta walo ana mutta, jana bitai al bi walidu warai, taban Dinka indu culture zel. Hatta abui de, ana ma barifu. Abui mat saker, wa aku al mashi warau, wu zoj umi, wu galu ma ngar buang. Ana jana bagit bita jana bita Buang. Hata yom dak ana mutta, ana kunta barif lisa kaman fi dunia de, indi yal bitai fogo. Aywa. Fa ana kunta bishufu de dola de kun dola bitana, kali nas yawahdu, ashan nahagig al ahdaf al kan nas mat bohu. Okay. Ashan nahagig ahdaf al nas mat bohu, hina intaheina barnamij, inta lisa ina binestadifum. Hina binkun wasalna le nihaya bita barnamij bitana, wa bingul lel viewers bitana, hanestamir maakum fi Building the Nation, and I promise them, Bol Makuei lisa ina muhtajin likum. Ita ma acting minister. Ma hasa ina binanazim, asan niji nitkalam fi hajat bi shakil zee de. Yalla, ila liqa, insha Allah, fil asabi al qadim. Shukran jazilan. Shukran Bol. Shukran. Shukran Sayyid al Wazir. Assalamu alaikum.